Mii oruimet Suoppahearggáččas dalle go soahti šattai. Ja bođii 40 álggus dat soahti deike. Ja mii leimmet skuvllas ja internáhtas orrume. Ja mii šattaimet ruoktot vuolgit go duiskalaččat bohte internáhta dievva. Na mii gal nu liikot mánát hirbmadit go mii ruoktot beassat vuolgit, dat lea suohtas. Juo, ja eat mii gal, eat mii ballan dain duiskalaččain, dat gal bohte ja dat gal ledje dieđusge, báhce go mii vulggiimet. Ja de 44:s, de dat šattai ge dat evakueren. De mii šattaimet ge evakueret. Ja de mii gal de vulggiimet ja manaimet Supmii. Ja dan báikki namma lea Bievrrašjávri. Ja mii leimmet njeallje joavkku mat oruimet doppe Bievrrašjávrris. Dat lei mii ja Sihte ja Elias ja Oskal Juhán ja eahke-rohkki, mu áhči viellja, mii Ávžžis orui. Dat lei vel doppe ja mii leimmet dan dálvvi doppe. Dieđusge, ja go giđđa šattai, máimánnu, de mii johttáimet fas ruoktot. Ja bođiimet Guovdageidnui, ii doppe lean mihkke, duiskalaččat ledje visot boaldán buot viesuid ja ii lean dáppe márkanis, ii lean go gorsteinnat ceaggut ja moadde hivssega. Dat ledje, mat ledje ceaggut. Ja muhtun olbmot ledje dáppe márkanis mannan dohko nuorttas. Villa dohko, in muitte mii lei jogaid mannan, lei gosa ledje mannan. Dat ledje goit olu joavkkut, mat ledje dohko mannan. Ja muhtumat ledje mannan Njuvlavuopmái. Ja harre orro doppe dálvvi. Ja mii gal de bođiimet ruoktot, na ii lean mis mihkke dáppe, ii lean viessu. Muhto mii oaččuimet, dat ožžo olbmot legašuvnnas álggos dakkár tealttáid main dat orro dassážiigo ožžo bráhkaid. Dat álge bráhkaid de oažžut ja Ruoŧas dat daid bukte, daid bráhkaid. Deike geasehedje heasttaiguin ja herggiiguin ja ii dalle lean biilaluodda. Ii lean biilaluodda, iige telefovdna, iige mihkkege. Muhto mii gal, ii dieđusge duostan, ii lean gal lohpi telefovnna gal vissa atnit obanassiige, nu mun orun muitime. Iige, no, iige vel rádio ge, rádio šadde maid atnit maŋimus áiggiid dan evakujagi, šadde atnit suoli. Dat ii gal lean nu gallásis dat rádio, lei han gal dieđus muhtumis. Na mii gal johttáimet herggiiguin, ráidduiguin, herggiiguin mii manaimet. Ráiddut ja gusat ledje mielde ja mis lei maid gussa mielde. Ja gusaid mii válddiimet mielde vai lea mielki. Ja vuoi manaimet dohko Bievrrašjávrái ja mii láviimet biepmu viežžat doppe Guhttásis, legašuvnnas. Hagbart lei ja Per Erling Oskal, mat jugiiga daid biepmuid daid olbmuide. Daid ii dárbbašan máksit, daid gal ožžo nuvttá. Ja dat gal, ja giđđat mii bođiimet máimánu fas ruoktot. Ja mii leimmet dálvvi orron doppe Bievrrašjávrris. Ja lei han duottar, dat gal, nu, maid lei duottarbáiki, eai doppe lean muorat, dušše jávri ja várit. Na mii vulggiimet ahte doppe gášše dohko Sihččajávrái. Ja mii vácciimet gusain. Ja ráidu gal lei mannan ja mánát ja dat gal lei mannan ovdalis. Dat gal ledje mannan dat ráiddut. Ja de mii olliimet Suolujoarnálá. De boahtá girdi. Ja mii leimmet vázzimin lulás ain ja dat galge davás vázzit dat olbmot Helligskogena guvlui. Ja bođii girdi ja jorggihii guovtte geardde munno birra. Ja ovdal dat njulgii. Ja mii jorggiheimmet maid, mii jorggiheimmet davás vázzit. Davás guvlui. Ja dieđusge go oidne mii vázzit davás, de dat gal girdii ja girdii ja manai. Ja mii fas, de mii jorggiheimmet fas etniin ja olliimet Sihččajávrái. Ja leimmet dan munno gusa jur návehii ožžon, de bođii fas dat seamma girdi. Muhto dat ii oaidnán šat, de mii gal leimmet juo návehii ožžon. Ja Elias Máhkká-rohkki ii lean, dat ii lean njuovvan gusaid, dat dieđusge go máŋga, moadde golbma gusa vissa maid ii lean njuovvan ja sávzzat. Ja dat šadde dieđusge álgit njuovvat dieđusge sávzzaid ja gusaid ja de bođii Nani Heandarat ahte nuppe beaivvi. Mii vahku vel mii oruimet Sihččajávrris. Muhto de okta beaivvi de boahtá Heandarat. Das lei oabbá dáppe gámmeljeammes, dáppe márkanis. Ja dat gullui juo álggos ahte ii dárbbaš oba evakueret ge dat gámmeljeammu olbmot. Muhto dat ledje de, de dat álge dainna evakueret ja Heandarat lei nu, dat sin Máret-áhkus viessu doppe Sihččajávrris. Ja ledje diŋggat doppe, biktasat, ja dat lei dat Heandarat vuolgán dan oabbásis viežžat diŋggaid doppe Sihččajávrris, biktasiid go vulget. Ja de bođii Heandarat ja lohká: Na dás go dii leat ain? Na dat lohke: Na mii gal leat ain dás. Lohká: Na gal, dál gal fertebehtet vuolgit. Dál gal bohtet ihttin duiskalaččat boaldit deike. Dál gal fertet mii, de dat álge ráhkkanit vuolgit, álge gárrat reagaid ja ráhkkanit ja ihkku mii vulggiimet. Ja go čuvgodišgođii, guovssu šattai, de mii olliimet badjel Suoma ráji. Ja de, ja dohko Bievrraš guvlui mannat. Ja dat ledje duiskalaččat boahtán dan beaivvi go galge dohko Sihččajávrái ja álgán boaldit ja bolde visot viesuid mat doppe ledje. Ja, ja dat lei nu dat ášši ja mii gal, mii jus leimmet vel okta beaivvi orrut, de mii leimmet gávnnahallat dieid duiskalaččaid. Na eai dat gal mihkke láven dahkat maid dat duiskalaččat, dat gal ledje hui fiinna olbmot, ii gal mihkke. Mánáide lávejedje njálgáid guoddit, buktit njálgáid ja dat gal ledje. Eai lean gal heittot olbmot duiskalaččat, ii gal mihkke, nie gal, eai gal vašuhan ovttage min goit, dáppe goit. Lei. Joo. Mun dat gal orron doppe gitta 18 jagi rádjai. De mun álgen olbmuide biigot ja mun biigojin, mun ledjen 23 jagi go náitaledjen. Ja mun biigojin dassážii go náitalin, diein sápmelaččain. Ja de mun gal johttájin eará guvlui, de mun gal mannen orjjás. Ja moai náitaleimme, 54:s moai náitaleimme. Ja moai manaime, moai jođiime dohko Skárfvággái, Skárfvággi lei min orohat. Doppe dat lei min geasseorohat. Ja Sabetjogas mii láviimet orrut, na láviimet giđđat johtit ja doppe mii orrut giđa ja geasi, giđa ja dohko geassái ja de fárret Gáivutnii vulos. Ja láviimet doppe orrut Birtavarres de geasi miehtá. Ja oljárdállat láviimet turisttaide diŋggaid vuovdit, goarrut turisttaide diŋggaid ja vuovdit. Ja mii leimmet oalle máŋggas, oalle máŋga familia. Juo, ja de moai Muisiliin, de moai byggiime viesu Gálaniitui. 62:s moai fárriime sisa. Ja na dat viessu gal lávii doppe deagga, go mii johtit giđđat, mii gal oainnat jođiimet. Láviimet giđđat johtit. Ja muhto dalle ovdal go munnos ii lean viessu, de mii oruimet goađis. Mis lei goahti, mis lei dakkár ommangoahti, mas mii oruimet dálvvi miehtá. Moai Muisiliin ja Muisila viellja ja dan biigá Iŋger Elle. Mii oruimet ovtta goađis máŋga, moadde dálvvi go oruimet, dassážii go moai byggiime viesu. Ja dat gal de mii, ja gal dat lávii juo nu suohtas johtit, jur dego. Dat lei hirbmat suohtas dat johtin. Giđđat go fiinna dálki lei ja cuoŋu, gal oba suohtas lávii vuodjit, vuojašit. Iige lean čoaskkis. Na čakčat gal lávii juo nu dálkit muhtumin, ii leat leaika. Olmmoš ii beasa, sáhte válljet maidege, muhto bággu lea mannat go lea johtimin. Gal lea bággu ja mánát vel ledje dalle vel. Mus ledje dalle golbma máná go johtit láviimet, Biera Ailo-rohkki ja Nils Máhtte-rohkki ja Iŋger Elle Máret. Dat ledje mus. Dalle go Mágnus Juhán Ánte šattai, eat mii láven šat herggiiguin johtit, de mii jođiimet biillain. Ja biillain go mii láviimet mannat. Eat mii láven šat herggiiguin vánddardit. Muhto gal hirbmat suohtas lávii herggiiguin johtit. Gal mun goit vuolggášin dál johtit, jus livččii muđui hehtte. Muhto dat dat muđui hehtte. Ja Goahteluobbalis mii oruimet máŋga dálvvi maid. Doppe mii oruimet ge goađis Goahteluobbalis. Ja mun orron guokte dálvvi go dan Niillá viesus. Juo. Muhto diein dat gal ledje viesut, diein, na, byggejedje gal viesuid. Dat eará sápmelaččat, diein dat gal ledje viesut. Muhto mis dat ii lean Goahteluobbalis viessu. Mii galggaimet gal dohko bygget viesu, muhto ean moai šaddan dohko. Moai byggiime de Gálaniitui. Juo. De mun ledjen doppe Juhána Bávlosa viesus. Gal don dieđát gos Juhána Bávlosa viessu. Ii, Juhána Bávlos gal lea čeađi, muhto gal lea ja mamma Birhánne. Ja mun ledjen Birhánne luhtte ovtta eahkeda ja ledjen hui guhká doppe, de muhtun rádjai idjii. De mun álgen vuolgit goahtái. De lohká Birhánne, dál don gal juoidá oainnát, dál dat lávii muhtun áigge vánddardit, vánddardit, áigge vánddardit. In mun goit dasa jáhkkán hearis ge. No, na de mun vulgen ja rievdit dahkkut man namma lei Heikki Linga, mii lávii dies orrut dien johkagáttis, ja das vel odne nai viessu das, dies lahka min. Ja ollin dan Heikki Linga, das lei áiti, Heikki Lingas. Ja mun ollin dan Heikki Linga áitti lusa, vázzen meaddel dan áitti. Na mun oainnán die manná olmmoš mu ovddalis, nissonolmmoš. Ja dakkár hui guhkes čáhppesalit fráhkka nalde. Na mun jurddašin, mun dat gal doarridan dál dien olbmo, gii son dat diet lea. Ja de mun vázzen, vázzen, ii mun joksan. Mun jurddašin, na maid mun dal duos doarridan, gal mun gal manan, njulgen dakko, manan njuolggobálgá deike min vissui. Mun njulgen dakko go mannen rastá šaldi. Ja go mun ollin, dat manai stuorra biilaluottaráigge dohko. Ja go mun ollin dasa min viesu lusa, ollin Márihin Gáhkku viesu measta buohta. Na mun oainnán duo dat dál čuožžu dat olmmoš luotta nalde. Muhto mun in dovdan gii, ja das lei liidni ná bidjui, ii mun oaidnán makkár ámadadju das lei. Ja liidni das oaivvis ja čuoččui ja geahčai munnje ja ii mun gal, ja mun maid čuožžahin ja gehččen. De mun mannen vissui ja mun mannen njuolga lássii go bohten. Doppe leigga čohkkáme Per Ailo ja Jonse min viesus. Ja Per Ailo lohká: Maid don guovllat? Mun lohken, na mun oidnen olbmo die, rivgu, das lei gohpa, dakkár alit gohpa nalde ja inge mun gal dovdan gii lei. Dat vuosttaš, skuovat ledje nu ártegat, dat ledje dakkár, Ruoŧas lávii dološ áigge oažžut oastit maid, ledje derhpojusskuovat. Na, de derhpojusskuovat. Ja dakkár sistevuođut. Ja dego ii vácce derhpojusskuovaiguin olgun goit albma olmmoš. Ii dalle nai, diekkár viessoskuovat, morgenskuovat. Ja mun dat gal ledjen, na, de mun imaštallen go diekkár skuovat ledje. Mun ledjen gal nu lahka dego dás duon ommanii. Vai mun joksan gal rádjai. Ja de Per Ailo ja Jonse lohkaba, soai gal vuolgiba geahččat dan olbmo. Na de viehkaleigga geahččat ja mun maid vulgen, gal mun dalle ledjen falli, nuorra ja falli. Mun maid vulgen ja mii manaimet dohko lahka biilaluotta, huvesluotta, na ii dat oidnon gostege olmmoš. Ii mihkke oidnon. Ja dat gal lei várra juo dat balddonas. Mun lean hui unnán balddonasaid oaidnán ja gullan. Mun in leat báljo oaidnán, inge gullan goassege. Ja gal lei dat, oktii mun vel gullen, dat lei juovllaid áigi. Dat lei várra nubbi juovlabeaivi. Ja bođii Sunnen Risten mu guossái duo Suohpatluohkás. Ja mu risteadni bođii ja lei hui guhká, čohkkái min viesus. Ja de lohká munnje go vulggii, lohká: Vuolggát, ristnieida, su čuovvut dohko Suohpatluohká ala? Na mun vulgen čuovvut. Ja de mun vulgen ja go mun jo, Sunnen Risten dat gal manai ja mun dat vulgen ruoktot vázzit. Na mun gullen doppe Máttaváris gullos, nu, Hearrá mii fasttes jiena. Dat lei goit gal dego olmmoš livččii buvvome. Gal dat lei nu fasttes jietna, mun in leat ovdal inge maŋŋil gullan nu fasttes jiena. Ja dat gullui čađat gitta dassážii go mii, dasa huves, na min viessu jearrá luodda, dálge tráilerat vudjet, biillat ja tráilerat. De mun in gullan šat. Ja mun bisánedjen guldalit vel, velgo gullo dat jietna, muhto ii šat gullon šat mihkkege. Ja dan in dieđe mii leaččai. Muhto gal maŋŋil jurddašan, amma dat doppe lea ainnas duiskalaččat, nie dieppe Máttaváris, dat ledje dohko ráhkadan stuorra gos orro, byggen dohko, dohko lei vissa telefovdna maid, dat lávejit go telefovdnastoalpput mannat dohko Máttavárrái. Dieppe ledje Máttaváris dakkár duiskalaččaid orrunbáiki. Dat gal lei jo bártet. Ja de mun gal in gullan maidege šat maŋŋil inge ovdal.